Keto dingeh. Oh, berarti kesejahteraan mangkuné tuntut cu. Pang sejahtera mangku, kesejahteraan né ngudiang to. Purnama tilem terus ngaturang canang, terus mangku nganteb to. Banten mangku ngaé dayan, jadi pang sing mangku ngaé banten. Cukup peseranan apa to tugas jero mangku jeg bangun teken nganteb. Yén ba nganteb to tugas ngrastiti, sing kayang ka ngaé banten jero mangku. Nah, nyak asané to. Yén kéto luung, yén kéto cara omong cu luung. Luung to omong cu to, tujuan cu to. Ada nak ningeh nyén astungkara nyén nawang. Yén ba sejahtera jero mangku, tenang jero mangku, di tatkala nganteb pasti rahayu. Jani ruwet jero mangku ngitung panak, ngitung cucu, ngayas pépéng, ngayas anggon pakét. Pusing lantas, ruwet jero mangku, nah otomatis nganteb apa pikiran sing tenang. Yén ba pikiran sing tenang, kénkén dadi mabakti ring Ida Betara. Nyak kéto, kéto ba. Yén kak dadi mangku, kan sing jauh-jauh hari kak nuntut to, kan. Makané, cang ané nuntut, kan. Yén ada. Dija cucu nuntut. Dini gén ngorta sing ban dija ben. Dini lu ngorta, malu nyén nawang, kesepakatan nyén ada, nyén sepakat, ada bantuan. Nak ningeh to anggo. Kéto kéné. Apa dadi jero mangku nak kéweh cara orang kak mangku busan to. Kadén sing dadi negen, tambah sing dadi. Apa buin makuli memborong kéto nyén, ben berat ko sulub-sulub betén nyén urut. Ngoyong ben kak mangku sulubna. Ben pelih. Sulit to. Yén kak, coba né pikir kak, kalau kak sing bani ngraos milah-milah. Nah, yén ba cu kéto kenehé cu rahayu, jeg semoga gén ba. Astungkara nyén ada nyén perubahan nyén kak mangkuné. Runguang kéto ba. Coba, da ngomong-ngomong, nani kak nak kak mangku. Déné kak mangku kan ba makelo dadi mangku. Makelo kanti tua kéné to kan makelo ba. Kak mangku to. Yén ba makelo dadi mangku. Adu, pok yo. Adu apa maksud cucuné? Adu kesaktian. Wih, ngadu saktian ngajak kak mangku. Saktian kénkén maksud cucuné. Né artiné cucuné nantang adané jero mangku. Asané cu sing percaya kén jero mangku, kén swécan Ida. Sing kéto sih. Men nagih nantang ngadu kesaktian, sakti dija ketagih, di petengé. Sing bani yén peteng sing bani. Ngadu kénkén kéné. Cang kén ngadu kén kak ngadu kesaktian kéto, zaman jani adu-adu kesaktian kan. Jani kak mangku dadi jero mangku. Cang dadi ilmu biasa. Sing dadi mangku ba, berarti kan kak mangku ngelah kawisésan, adu kesaktian ko. Kalau sing kawisésan peteng ah. Kawisésan apa? Kawisésan sekala di lemah, balap malaib pok yo. Céh, balap malaib baja. Sing, sing kalah kak to. Makané to tagih wah. To yén adu ku cang sing bani, raja di sekala, sing bani peteng. Sing bani wah. Oké, terus sing dadi kéto. Jani ngadu-ngadu kéto apa kal maan? Kak ngadu kawisésan ajak cu. Jani ngédéng lantas di medsos. Pang ngenah terkenal, pang ngenah sakti anggon kéné. Paling luung iraga jani to di gumi. Lan saling kedék pakenyung. Yén ba nyak saling kedék pakenyung. Demen atié. Apabuin iraga dadi umat Hindu wédan. Idup di Bali. Lan bareng-bareng. Yén ngelah kawisésan apa beneh né laksanin. Da ja mesti adu-adu kéto. Di menang apa maan. Di kalah nyak ngelah-ngelah ati kan. Ao. Kéto ba. To nak kéto zaman kéto. Jani cang nakonin kak, cucu nak berpikir masih yén terus kéto ngadu kawisésan, ngadu kawisésan. Iraga kan ba marebat ajak nyama. Kénkén ajeg Bali. Yén ajeg Bali sing nyak, yén ajeg Bali nyak, ngajak turu panyama Bali saling ngajak, saling amah, saling dahar, saling sogok, saling sinto. Coba pang sing ketinggian kéné, cang sing kéto kak. Kén, kén kenehé cu. Lan iraga jani bareng-bareng ngelah kawisésan, ngelah ilmu, ngelah kemampuan, jadikanlah satu bersatu di iraga. Cara semboyan bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Jani raga jak bedik lantas jani cerai lantas terus runtuh. Ketika raga runtuh, yang lain bisa masuk. Yén ba masuk, iraga punah. Yén ba ngelah kawisésan kemampuan lan bareng-bareng jaga Baliné. Yén mula ya ada masuk di musuh ada, ditu mara édéng kawisésan. Da raga jak nyama Bali saling sikut, ngajak nyama Bali saling koték, saling adu kawisésan. Di menangé kénkén apa maan, di kalahé apa masih maan. Sajaban raga kedékin pisagané. To ba, kaling kak sing dot né kéto-kéto. Lan jani to yén dadi ben nitih kak. Bareng-bareng jani malajah. Malajah jani ajak kak. Ngrastiti bakti kén Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ida Betara tunas icang. Pang iraga slamet seger ajak konyang. Seger dalam arti konyang pang seger. Né mamaling pang seger yaé. Yang maling pang seger. Yén ia nyemak gaé mamaling to ulian ia sing seger, paminehné sing seger. Jani yén ba seger paminehné ia suud nyemak gaé mamaling kéto. Oké, to. Ao. Oh, mara cang ngerti not kak. To né jeg not ngomong né. Raos saja kak mangku. Ah, kak begitu, begitu. Nah, yén unduk kawisésan busan to jani. To kan malaib baja san. Kak sing bani malaib. Sing bani. Cimpedan yuk. Wih. Né nak kawisésan édéng. Ah, nak kawisésan sih nak cimpedan. Cimpedan apa kal édéng cu? Kén lantang ikut jaran padang ikut bikul? Kén lantang ikut jaran, kak tawang apa. Adi kéto orang cu. Ya mula saja lantang ikut jarané. Adi sabilang jaran majalan ikutné sing ngantug tanah. Yén cara cu lantang ikut bikul. Adi kéto, men sabilang majalan bikul ngantug tanah ikutné, berarti lantangan. Kan sing ngantug tanah, lantang ikut bikul padang kén ikut jarané. Ah, 1-0, Kak. Nah, jani kak matakon. Silakan. Yén siap kuda mabatis? Ah, siap mabatis, ia siap mabatis. Nah, dua kan siap mabatis. Pelih. Adi pelih adi. Yén dadua kan orang cu siap mabatis, siap né lén sing mabatis. Nah, ia. Téné konyang siapé mabatis. Oh, kéto. Nah, Kak, nah. 1-1, 1-1. Pertandingan hari ini 1-1. Sekala gén dogén kenisnya. Nyanan petengé kak nyén lisa muka cang nyén. Ah, da ba ngaé kéto-kéto lan. Jani raga ngrastiti jani berdasar ban bakti. Bakti to liu. Ada ngaturang ayah ben ji tenaga bakti. Ada ben ji pamineh bakti. Ada ben ji dana punia bakti. Yén sing nyidang dana punia. Jani tenaga anggo. Cang ya, Kak. Nyapuh di pura. Oké, to. Nah. Nah, yén kéto. Siaga cang, Kak. Siaga. Maupah. Céh to itung upah. Ya, les-